Gli aggettivi e i pronomi determinativi. I numerali. Vedremo prima i cardinali e poi gli ordinali. Vün, femminile vöna, prim, prima. Dü, femminile dò, secund. Tri, femminile tre, ters. Quater, quart. Cincu, quint. Ses, sest. Set, setim. Vot, utaf. Nöf, nonu. 10, decim. 11, undicesim, oppure quel di 11. 12, dudicesim, oppure quel di 12. 13, tredicesim, oppure quel di 13. 14, quel di 14.